Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Iman dan Kesabaran, berdasarkan Mazmur pasal 77, ayat renungan ada di ayat yang ke-11. Sebelumnya, mari kotong sama-sama berdoa. Tuhan, Bapa yang berkuasa dalam kotong pung hidup, saat ini Tuhan, kotong rindu sekali mendengarkan firman-Mu. Biarlah Tuhan sendiri yang mau berfirman untuk kotong semua. Amin. Mazmur pasal 77 ayat 11. Andia ko beta bilang, ini su yang tikam be pu hati, bahwa tangan Tuhan yang Mahatinggi berubah. Sodara-sodara, kalo kotong baca ini ayat sa, kotong pasti bingung. He, su karmana ni? Ko Tuhan bisa berubah? Kenapa sampe pemazmur omong begitu? Ini kalo kotong baca satu ayat sa. Tapi kalo kotong baca seluruh ayat, di situ baru jelas. Karna kotong son boleh baca satu ayat sa. Nanti kotong tasala mengarti. Sodara-sodara, memang pemazmur sedang bergumul deng dia pung penderitaan. Dia meratap, dia makrareu. Semakin dia ingat Tuhan, semakin dia merasa bahwa Tuhan son sayang sang dia lai. Dia berdoa supaya Tuhan cepat-cepat tolong sang dia. Dia bergumul, dia mempertanyakan Tuhan, apakah Tuhan su son peduli dia lai ko? Tapi pada akhirnya pemazmur percaya bahwa Tuhan tu penuh kuasa dan tidak pernah berubah. Sodara-sodara, sebagai manusia selalu sa kotong son sabar. Kotong sonde kuat menghadapi kotong persoalan hidup. Kotong berdoa putus kayu batu supaya Tuhan cepat-cepat tolong sang kotong su. Ingat e, waktu Tuhan tu son sama deng waktu kotong. Tuhan tau saat yang tepat untuk tolong kotong. Ada saat kotong harus belajar, belajar dari pemazmur, belajar dewasa, belajar sabar. Son usa talalu makrareu sama ke Tuhan tu su son ada lai, putus asa dan ambil jalan pintas. Tetaplah berdoa kepada Tuhan, sebab pada akhirnya sama seperti pemazmur, kotong akan dapat kekuatan dan sadar bahwa Tuhan tu sungguh luar biasa dan son pernah kas tinggal kotong dalam kotong pung pergumulan. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Bapa yang ada di dalam surga. Di hari yang baru, Tuhan selalu menolong kotong semua, bahwa Engkau sungguh luar biasa dalam kotong pung hidup. Dan biarlah dari firman Tuhan ini kotong belajar bahwa Tuhan tidak pernah berubah. Terima kasih Tuhan, dalam nama Kristus kotong bersyukur kepada-Mu. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati.